Nah, ilahi. Salam berjumpa kita pulang, salam bersilaturahmi. Di pagi hari kita minum di sini. Dasar nyaman imbah makan nasi. Langsung kita jua bawa minum kopi. Ini kawan ai, kopi bukan sambarang kopi. Coba dipandang, coba dilihati. Ini kopi bukan sambarang kopi. Ini kopi sayang, langsung kita buati. Ini kopi gasan bini-bini, bisa gasan laki-laki, nang utamanya gasan paria atau lalaki. Dan ini khasiatnya jua mantap sakali. Selain menyegarkan badan, berfungsi untuk menghilang sakit kapala, melagakan asma, memperbaiki pencernaan, menguatkan jantung, menghilang stres, baik untuk hubungan suami istri, melancarkan darah nang ada di dalam awak pribadi. Tadi bagus gasan hubungan suami istri. Tapi bila handak hubungan suami istri, imbah maminum ini, 4 jam, 6 jam, hanyar nang di bawah bangkit lagi. Bangkit lagi. Karena kita silaturahmi, menjalankan jua sunnah Nabi. Barang siapa silaturahmi, ditambahkannya rejeki. Bila memutus hubungan silaturahmi, itu jauh ujar lawan surga, bisa dia dipersulitnya rajaki. Amun kada parcaya, takuni nang sebelah kiri. Tapi alih kawan ai kita, bila inya kita di warung, bila bagagayaan lawan kawan kita, harus penuh hati-hati. Karena itu pernah ulun pangalaman paribadi. Bila kita manggayaani kawan, sedangkan kawan tu urangnya misalnya pas inya puasa kah atau ada masalah pribadi, atau misalnya inya parut lapar sakali, jangan sampai kita gayaani atau jangan sampai kita lucui. Mau haja urang sarik, tapi inya sarik bukan salah dia. Itu sebenarnya salah kita pribadi. Karena kita kada melihat sikon atau lah kondisi. Nah, makanya bakawan atau handak bagaya itu hati-hati. Kalau ku tagaya kawan sedang ada masalah inya paribadi, itu namanya kita kada malihat kondisi atau situasi saat ini. Itu perlu kita jaga. Tapi aku di sini bila ada tasalah tahilap, muhun dimaapi. Cuma saranku, bila handak minum, handak makan nasi, ayo kakawanan di mana badiam, di mana badomisili. Datangi ka pasar dua nang masuk portal subalah kanan nang betiga, tunggu laki-laki. Nih ngarannya Asran Muhammad Aflah, nang saikunya aku kada ingat lagi. Nang panting di sini wadai dan menu nasi hintalu langkap sakali. Semua urang rancak datang ka sini atau mandatangi karna hintalu di sini, ayam hintalu ayam nang asli, bila dimakan diminum jua inak sakali. Nang lainnya wadai kue atau nasi aku kada hakun mangisahakan karena banyak banar macamnya. Mun handak pian tahu sabujurnya, ayo capati jua datang kamari. Ilahi. Nah, ada kawan ai sabuting ulun ada informasi mahabarakan lawan kakanda atau lawan adinda, baik ketua atau jua yang muda. Ini malam Rabu nang dihadap ada jua acara di Bangkal, acara warung amal mancari dana. Masjid Al Mutakin Bangkal itu akhirnya caramahnya, anu, nah caramahnya hadang dulu aku lupa di dalam dada sambil bapikir ini amun kada salah ya ai, nah anunya penceramahnya Habib Mustafa. Nah, hanyar ingat aku. Habib Mustafa nang datang dari Martapura. Ayo kawan-kawan datangi kina ka Bangkal malam Rabu ini. Amun kada halangan jua Habib Mustafa hadir di depan kita untuk membantu dalam pencarian dana pembangunan Masjid Al Mutakin Bangkal, itulah tentunya. Yuk kita sama-sama ke sana. Kada kawa manyumbang banyak sadikit, nang panting ikhlas di dalam dada. Bila kada kawa manyumbang, mendatangi jua mendangarkan caramah Habib Mustafa. Habib Mustafa memang luar biasa. Mudahan hidin panjang umur, mendapat rida Yang Maha Kuasa. Nang mendatangi kaina jua, mudahan hidupnya bahagia, ruhi rahayu rumah tangga. Mudahan sakinah mawadah warahmah jua sakaluarga, khususnya di Desa Bangkal dan sakitarnya, mendapat rida dari Yang Kuasa. Semoga disa dan keluarga di sana dan nang mendatangi jua semakin bertakwa sesuai masjidnya Al Mutakin, artinya nang bertakwa, karena itu takwa nang menjadi kita jua mulia. Ilahi, sampai di sini madihin hari ini. Sebagai ulun jua silaturahmi, sakaligus sambil mambarikan informasi. Bila ada tasalah tanda tahilap, mun ulun minta rida, muhun dimaapi. Madihin basatup langsung berhenti.